Hast du Kraft, eine gute Schöne, André? Telinen kado video maj dur, ke kado info žal la Baliake ta le Santinoske, na la Baliake, le Santinoske, le Pipaske šaveske žal kado info. Si ma duj trin vorbi te pušav tutar, Santino. Ta vi te spikiv tuke duj trin vorbi so či žanes. Telinen kado video. Telinen maj dur kado video, Jacqueline Bessix, telinen šnela. Salvador, keren, den la maj dur kado video, kado video žal le Santinoske, le Pipaske šaveske žal kado video. Sikavav tuke, Santino, če rom san, kaj thos tu tu manca, 30 žene, 34 žene san opral. Kaj thos tu te našes pala mande. Sinon, telinen kado video maj dur. Ja, si ma duj trin vorbi tuke, Santino, te spikiv me. Žanes ma kon sim. Me sim le Borzoski romni. Le Borzoski, ke si tuke tista importante čo trajo, tista wichtig-i lo tuke o Borzo, na? A dže, Santino, naj kade si kado bajo, dikhen či maj ušlo, Santino, naj ma pača tumendar. Či žanav sostar, naštik xoxaves ke o problem si tu ana muro sokro. Ke xalas pe če dadesa, naštik xoxaves kudo. Ke phendan la mure romeske po Facebook so si čo problem. Čiro problem si ana Borzo ta ana či romni. Na? Aver naj. Thos tu te našes pala muro rom ta te mudares, ta na ferik jek ženo, ke pikis tu mure romes. Pe ana či romni pikis les, naj aver. Našti diljares la luma ta te phenes ke o pik kaj si tu ana Dživokoj. Naštik xoxaves kado. Thon tume 10, 15 žene, vaj sode, intrego tumari rasa, te našen pala Borzo ta te roden te mudaren les, kade grav-i tuke, kade ne xoljajlo tuke o Borzo, ke naj pača mo, či žanav so si tuke. No spikiv tuke me so si tuke. O pik kaj si tu tut pe muro rom, žanes so si, Santino? Ana či romni, i Bali. Ana Bali o problem. Me čačarav so si čo problem, Santino. Ana solax-i tuke čo problem. A mure, kana muro rom solaxandas ana či romni, žanes so sanas? 10-e beršengo sanas. Fe ma či žanes tu, ke 10-e beršengo či žanes tu. Ke či žanes pa kado bajo tu. Ma spikiv tuke mek se mo so sas. For the first, i xoli kaj si tu po Borzo. Na pušlan katar o Borzo. Ke o Borzo solaxandas. Solaxandas, a mek les o Del, andi kris, andel rom solaxandas ana či romni? Nas ana či romni, šaj jertis ke phenav, fel phenav kadi vorba. Ana ek šejori solaxandas, kaj sas voj 12-e beršengi. Kaj vazdas peske vorbi pe muro rom, naj normal, ke vi palaj solax. Palaj solax thodas pe voj po Facebook te phenel pi zor, te vazdel peske vorbi ke o Borzo phirdas pala late. Na xoljavon, romale, ke phenav kadala vorbi, ma musaj te phenav le. Ke naj ma pača de duj šon, naj ma pača katar o Santino ta vi katar o Pipa. Menasil ma, menasil mure phralen, menasindas ana kado bajo, melanžil sa le manušen, kongodi xal ta pel mure romesa, ke vo si te blandil sakones. Či slobodo naj ma te žav kal manuš anda Pipa. Ta ana lesko šav. Normalement, kana lesko šav pikil ek bajo, o Pipa trubul te kovljarel, ke kate nas ame, nas čingar, la catastrophe sar ke spikin von. Lesko šav pikil, vo trubul o Pipa normalement te ašavel peske šaves ana kado bajo. Na te vazdel peske šaves ta te našel pala muro rom, taj vo te lel maj grav o bajo peske šavesko ano vas, maj grav kerel, ma en dehors ke musaj te phenav la. Maj grav daravel o Pipa po Borzo sar o Santino. Našes, Pipa, pala mande kaj me xas ame, me ta i Bali. I Bali, na bister, muri verkinja i Bali. Muro čačo rat-i Bali. Soste pekis tu kare gram me te xav ma la Baliasa? Vaj kušas ame, vaj xas ame, vaj kapin ame balendar. Tu les te nashes pala mande. Pipa. Pala mande tos tu te nashes, Choshav, te nashen pala mande. Eka romniasa tos tu. Ha? Bisterdan ek bayo, Santino. Sogodi si tu pik po Borzo, na pikin le Borzos. Cha romnia trubus te pikis. Chi romni vazdas peske vorbi pe muro rom. Chi romni tolas pi zor o bayo, vi pala i solax mure romeski shutas pe voi po Facebook, te penel ke chi solaxandas muro rom chaches ana late. No, na, tu ta pikin les les. Inutil pikis les. Vo gelo solaxandas ana pesko chachimo, angla manush, pi Bibla, angla 100 jene. Le rom, o nano Hainal sas kote, leske shave, ta vi mai prinjarde rom. Ana i Malmö sas kado bayo. Kado bayo po Facebook sas, perdo jene sas pe kado bayo. Me chi hacharav sostar pikis le Borzos ana kado bayo. Pikin cha romnia, push katar chi romni kado bayo sar sas, so sas. Na rode, a soste mai beshes lasa, more? Soste mai si tu trayo lasa? Kana pikis mure romes ta penes mure romes ke po telefono pendan, kana komosindas kado problem, ke zumadas muro rom te del pala chi romni. Soste chi pushes katar chi romni, soste pikis les les, a vo mursh i. Vo mursh i. Soste mai gelan te les la? Soste, Santino, gelan te les la? Kana janes, pikiv tuke mek bayo. Sa i dosh i Bali, sogodi kerdas, ke tu penes banges solaxandas o Borzo ana late. A te solaxandas banges, donc doshali lan la. Nas mure romeski dosh kudo. Push latar laki dosh. Latar push so sas la ana lako trayo. Vi mai anglal ta vi pala kudo. Me chi janav, tu 5 bersh pala kudo lan la. 5 bersh pala solax lan la. Soste chi pushes latar so sas la mai anglal? Ke penes tu, des i vorba pa cho mui avri, ke muro rom pirdas pala la. No nai chaches, ke muro rom chi pirdas pala la. Solaxandas ana late. Ta me leski solax zurales lav opre. Chi janav tumende sar i le solaxa, te solaxan banges ta nakel tumenge frai. Na? A push katar chi romni. Sostar mai beshes lasa? Sostar mai gelan te les la? Ke janesas ke vorbi sas pe kadi sheyori. Janesas ke vorbi vazdas peske. Kado tem ta luma janel ke voi vazdas peske vorbi. Ta tu mai gelan te les la. Me chi hacharav. A Santino, vi mila i mange ana tute. Ke janav ke kado problem nas o problem ana Djivoko, ana muro sokro, ke sas chedades tales ek chingar, ek discussion. Chi na vorba nas pa kudi chingar, de 4 bersh sas kudi chingar, ta nas baro grave bayo. Tu pikis mure romes ana yek bayo, na aver. Anda i Bali. Ta tu, chi tu bunda nas te pikis. Soste mai beshes lasa, kado si muro pik. Man ditrus, mure romes chi mekes les pacha, ta lasa tu tus ta bian sa tuke. Ai push latar vorta o bayo. To la pel solaxa po Facebook, te dikel tem ta luma, te dikel ke chi romni chachi sas pasha tu. Na rode te nashes pala muro rom. Kai godi jav, suivis ma. Ai moro, cho trayo xalan. Ana l tomobili soves presque te les mure romes. Ai Bali tusa la, même tusa la. La trubus te ditrus. Chi hacharav so si cho problem ke penes yek dui. Janen tume sostar o Djivoko sas ano problem. Nas o Djivoko ano problem, muro sokro. Nas ke te xale pe dui mursh ke si presque opral le 40, 50 bershenge. Chi trubus kade grave te keres, more. A chi janes so si mursheski chingar? Ha? Kade grave pelas tumenge ana chingar? Nai ana kudo chingar. Ana e Bali, ta na aver. Ashun, mek tu mandar, mek tu katar muro rom, ta kamav te shines tu mandar, ta fo de fesh so si tu te pushes, ta so si, sogodi si tu te pikis. Na mai pikin po Borzo, ke Bali même tusa la. Tu beshes lasa, ta latar trubus te pushes, ta la te ditrus. Mindjar adjes so dan me ta Bali te diskutinas, ke me janav kado pik ke sa pe Bali o bayo. Mindjar dan tu Pipa, vi Choshav, ta sa pe mande te xuten te maren ma. Son tresen tume me te xav, te piav lasa. A man, me chi pikiv, ke chi pi Bali. Ke muro rom solaxandas ana la. Ta en plus, mai jav avri, ta ana ek sinemavo samas ke sas kado problem. Dinen andre zorasa te nashen pala amende, ta te mudaren amen, ta te kushen, ta te pominin tume jungales, angal manush kai sas vi pure ta vi terne sas ane kodo sinemavo. Den ma pacha, binil tume o Del, mari mange tumendar. Santino, binil tu o Del. Inke chi dan avran arno, inke chi hachares tutar. Na pikin mure romes. Ja kupin tu katar chi Bali. Kupin tu latar. Ta push latar sostar vazdas peske vorbi kade grave. Ta sostar vi pala i solax gelas te penel ke nai chachi le Borzoski solax. Na mai push katar o Borzo. Te nashes pala mande, more, romniasa tos tu. Ai av ta mar tu mansa. Av ta mar tu mansa. Chi trubul tu muro rom te marel tu, yek palma del tu ta kerel tu te peres. Av ta mar tu mansa. Sikavav tuke ke mai romni sim me katar chi romni. Ke mai hiresho sim latar, te janes kado. Ta akana shinav tumenge te meken ma ni pacha. Stop.